Aliamua kuacha enzi kwa ajili yangu. Aliamua. Aliamua kuacha enzi kwa ajili yangu. Aliamua. Aliamua kushuka chini kwa ajili yangu. Aliamua. Aliamua kushuka chini. Abasiange, ese nese Judith Akinyi. Ndalokoha, Yesu nomuonia omwoyo kwange. Ndula mu Busia County, Samia Sub County, mu area ye Bujwanga Sub Location. Ao niye isabiranga mu kanisa lya Global Harvest, nende okhorera ao Nasaye mumbera ya khumufumia nende khumukingula. Na nyolekhana siesi mu YouTube nende mu Facebook. Kwa hivyo niwingira ao, konye omundu balanga mbu Judith Akinyi, title yo lwembo ilangwa mbu Yesu Aliamua. Na onyala wanyola khandi nende mu Facebook yosi, ndi sa Judith Akinyi. Kwa hivyo khusaba, mbasaba basiefwe mbwe munyala mwanonderera mu Facebook nende mu YouTube, khandi nende musibonero siefwe, ama mung'ang'arira eya Western Nyota TV. Nocha ao natunyola ao bana besamia, bana ba Busia County, bana ba Kakamega, abana ba Bungoma, fwesi khuri ao. Kwa hivyo tulonderere mung'ang'arira ya Western Nyota TV, Nasaye anakhwongere ekhabi. Ndakhanyarirwa okhwemba enyimbo chitanu. Olwembo lwa mberi, Yesu Aliamua, khuli nende Wewe ni Mungu Mkuu, khuli nende Majira ya Usiku, khuli nende Neema Yako, alafu nolusamia Oluyali Khukhuba. Kwa hivyo, onachinyola chiosi mu YouTube, mu Facebook, nende mung'ang'arira ya Western Nyota TV. Karibu, mutulonderere, Nasaye anabongere ekhabi. Western Nyota TV, ebindu bichenjanga, ano nuo. Aliamua kuacha enzi kwa ajili yangu. Aliamua. Aliamua kuacha enzi kwa ajili yangu. Aliamua. Aliamua kushuka